Shiga hpe hkap madat la nga ai, tsawra ai nu wa mungchying sha ni yawng ngwi pyaw hkam ja nga mu ga law. Dai ni 2023, February shata 27 shana shiga ni hpe, ngai Shir Christina Onatishna tang madun sa wa na re. Ya na lu na shiga ni gaw, Pudau ginra kata na kani sun yawng hpe hkyen jasan ai bungli hpe masat 1 dap ba na, magam gun PDF ni masat 7 dap dung na, magam gun ni jawm hkyen jasan ai lam, Myen mung kata nga mungchying sha ni, ra lata poi hta yawng shang lawm na matu, Myen hpyen gumshem dap ni tsun ai lam hte laga shiga ni hpe na lu na re. Dingdung ginwang ginjaw patsan komiti ni hte ginra daju komiti ni a lam masan hte maren Pudau ginra kata na kani sun yawng hpe hkyen jasan ai bungli hpe masat 1 dap ba na magam gun PDF ni masat 7 dap dung na magam gun ni jawm hkyen jasan ai lam galaw nga ai re hpe chye lu ai. Pudau ginra Myen hpyen gumshem dap ni dap jung na nga ai ginra shara hkan na mung mare masha ni yawng ngu na kani sun hkai ai grai law wa ai hte kani lusha ai masha mung ramma ni kaw na hkawt kani hpraw kani chyang lusha ai lam grai sawng nga ai. Hpang de na generation na matu grai tsang ra na masa nga ai majaw, ya na zawn kani sun hkyen jasan ai masing hpe ja ja galaw wa ai re nga na masat 1 dap ba, shingja du, du up hkang Je Brang Dut tsun ai. Hka hku mung hte Pudau ginra i, Pudau mali hka hku lahta daw de, ndai ginra hkan gaw kani hte seng na tsawmra mi i grai sawng wa hku rai nga, ramma ni lapran gaw mung hpraw ai da chyang ai mada, grai law wa ai lusha i, marai 100 gaw, marai 80 ram gaw kani lusha ni, generation a matu du hkra grai tsang ra na zawn re, madang de rai wa ai. Rai yang, dai ni gaw anhte shanglawt ni hte ni ai ginra maga de gaw, pat shingdang lam hpe dingyang galaw dingyang, hkaw mung hkaw rai taw nga re majaw, shanglawt hte ni ai shara maga de gaw n galaw ai, sit kawng si hte ni ai daw de ai. Hpyen dap hte yep yep re hkan du hkra rai nga, Myen hpyen dap hte yep yep re hkan du hkra galaw ma ai. Anhte na kam nna, sit kawng si hpe kam nna galaw ai, dai hpe e anhte gaw galaw ai hku rai nga law, kanu e. Kani sun hkyen jasan kau ya ai majaw, kani a malai, chyinghkrang, yangyi ni hpe hkai sha na matu, hkai jaw ai lam masan galaw ya ai lam, ningmu jahpaw tsun sang lang ai lam hpe mung galaw nga ai re. Ndai Pudau ginra kata kani sun galaw sha ai rai tim, grai law hkra n nga ai re. Myen hpyen gumshem dap ni, Myen mung asuya daru magam ahkang aya zing madu la kau ai hpang kaw na, ginra kata kani sun galaw sha wa ai lam gaw grai law wa ai re. Nkau ni tinang nta wang kaw du hkra hkai sha wa ai sha n-ga, nkau ni gaw hpyen dap makau hkan du hkra hkai sha nga ai re lam tsun ai. Ya ndai ana zing ai hpang gaw grau grau sawng wa hku rai nga, myu hte grau ni, mawdaw lam kaba hte hkyep hkyep re hkan, Pudau Sumpra Bum Myitkyina lam ni, ndai lam hku na hkawm yang, Sumpi Yang, Wa Dat ga ndai mayan hkan gaw, grau na Sumpi Yang gaw, mawdaw ntsa kaw na yu dat ai hte, dai mawdaw lam hkyep hkyep kaw na kani sun hkrai rai mat ai hku rai nga, nkau mi gaw nta wang kata hkan pyi hkai ma ai, chyinghkrang sun hkan pyi, ndai zawn na tsawmra mi sawng wa hku. Dai majaw, anhte bai mi bungli n shang yang n mai sai, ngu na anhte n-gun hte nga ai ram hte bungli shang hpang ai hku rai nga. Ya dan hta Pudau, Lungsha Yang, Tanja, Nzi Yang, Sumpi Yang, Nja Hka mayan, Hpakan Hka mayan, Mungyak Hka mayan, Wa Dat hte Nhkai Hka mayan hkan na, mung mare masha ni law malawng gaw kani sun hpe madung galaw nna, kan bau nga ai re nga nna, tsun ai hpe shi sa amun tang madun da ai. Myen mung kata shara shagu kaw nga ai mungchying mungsha ni, Myen hpyen gumshem dap woi galaw ai ra lata poi hta, shang lawm nna, sindan pa bang na matu, Myen hpyen gumshem dap npu na, hte-uk rung ni a lam amyu myu hku, hkan tsun shadut nga ai lam na chye lu ai. Myen hpyen gumshem dap ni kawn, Myen mung kata nga hpyen yen dabang shagu hkan na mying jahpan hta nga ai sha n-ga, ginra shagu hkan de na bum ga mare kahtawng hkan du hkra, sa nna mying jahpan hta kahkyin ai lam, mungchying masat n lu shi ai ni hpe mungchying masat galaw ya ai lam chye lu ai. Myen hpyen gumshem dap up hkang ai npu na hte-uk rung, up shuk ye up hkang rung ni kaw na Myen mung ginra, hpyen yen shara shagu hte ni nawn ai mare kahtawng hkan du wa na ra lata poi hta shang lawm sindan pa bang na matu tsun shadut ai hte, nta shagu hta laika pa garan ai lam hpe hkan galaw nga ai re. Ya na zawn, n tara ai ra lata poi hta shang lawm na matu, atik anan tsun shadut ai lam hpe mung, n ra sharawng ninghkap ai nga nna, mungchying sha ni tsun ai hpe shi sa amun tang madun da ai. Myitkyina muklum kata hta February 27 ya shani kaw nna, passport rung ni hpe bai hpaw ya sai lam ginra masha ni tsun ai kaw na chye lu ai. Passport rung hpe pat tawn da ai shata lahkawng daram na wa sai rai nna, ya na zawn passport galaw ai rung hpe bai hpaw ya ai majaw, passport galaw ya ai rung ni hpe February 27 ya jahpawt bai hpaw ya wa ai majaw, hkying 3 kawn, hkying 8 AM laman marai 100 hpe hkap la nna, passport galaw ya ai lam chye lu ai. Passport galaw na rai yang, jahpawt jau hkying 3 AM aten, daram kaw nna tau hkrau shara la booking tan si na, passport hpe galaw la ra ai re hte, lani mi hta masha marai 100 hpe masat nna galaw ya ai re majaw, masat da ai masha hpring mat yang, hpang shani bai sa la dingren nna galaw la ra ai re lam chye lu ai. Myen mung kata na Myen hpyen gumshem dap kawn mungdan asuya daru magam ahkang aya, zing madu la kau ai ten kawn, dinghku kata ja gumhpraw yak hkak ai majaw, mungdan kata hta nga ai asak naw ram ai ramma ni, law malawng gaw, maigan mungdan ni de sa nna ja gumhpraw tam sa mat ai lam ni nga ai zawn, nkau gaw hpaji sa sharin ai ni mung law wa ai re hpe chye lu ai. Shiga ni hpe ginlen ya ngut sai, Laiza FM hpe n-gun jaw nga ai, tsawra nu wa mungchying sha ni yawng, ngwi pyaw hkam ja nga mu ga law.